Sao Vezhu, püpo za Küpove Vezhu, pü Upper Khomi lü bavo, pü kühüjo tiche 24, pü kü feet 6 mo inch 1, pü müsi kg 88. Pü kethoza Suhrhovoyi Nienu, pü chepha kümüjo süto, püpo za Shesüve Nienu, pü Upper Khomi lü ba ki, pü kühüjo tiche 26, pü kü feet 5 mo inch 9, pü müsi kg 85. Referee zasi kaküsü katü kürao lü chepha kümüre sü küba Sao Vezhu ve tha dashi. Referee chila cho zasi kaküsü katü künao lü ri chepha kümüre sü küba Sao Vezhu ve dashi.